El sarampión es una enfermedad causada por un virus muy contagioso que vive en las mucosidades de la nariz y la garganta de una persona infectada. Puede ser grave en los niños pequeños y provocar posibles complicaciones como neumonía, encefalitis y la muerte. La mejor prevención es a través de la vacuna triple viral, que protege contra tres enfermedades: paperas, sarampión y rubéola. Un mensaje de la EPSI Anas Wayuu. Tü wanülüü sarampión münakat, aapüsü sümüin wayuu eekai ayuulin, sünainjee süpüikat ayuulin shi'ichiru'upünaa joo süpüla shunui. Jaa'inmajiraapa suulia ju'ttüin jia, jaa'inmaja na motsoyunuukana, süka jamüin naya jookat ma'i süpüla otta wayuu laülaayuu. Türa eesü süpüla saapüin ayuulii sulu'upünaa jiipüse, ayuulii julu'u ikii, oo'urutsü shikii wayuu sütüma, o ouktüsü wayuu sütümaya. Jüpüla jaa'inmajiraainjanain suulia ju'ttajüin tü wanülüükat, jü'ite'erü tü vacuna triple viral münaka, jaa'inmajüin jia suulia apünüinsü wanülüü, tü papera münaka, sarampión otta rubéola. Tü pütchi sulu'ujee tü EPSI-kat Anas Wayuu.